کرنی غنی کاک، کیٛاہ بہٕ لاگہٕ پھَشَس، مےٚ کیٛاہ بہٕ کھیٛاوناوِ یِم سٲری پونٛسہٕ؟ بوٗزتھا؟ بہٕ چھُس نہٕ کانٛہہ بدعت کرُن، أمِس ہا کرٕ بہٕ سہوٗلیت وۄنۍ۔ ژےٚ ما وُچھتھ یہِ غنی کاک؟ اَوَے۔ یَپٲرۍ؟ یَپٲرۍ گوٚوُے۔ یَپٲرۍ؟ اَوا، اَوا۔ اچھا۔ یہِ خۄجہٕ تہِ ترٛاوِ نہٕ یَلہٕ کینٛہہ۔ ہُہ چھُ ہُہ کُل، بہتر چھُ أتھۍ کُن دِنۍ رَز دٲرِتھ تہٕ دِنۍ پانَس پھٲسۍ۔ أمۍ نِش چھِ بہتر خۄدکٔشی کَرٕنۍ، یہِ سوٗدٕر تہِ ترٛاوِ نہٕ یِتھ پٲٹھۍ کینٛہہ۔ ہُتو، ہُتو غنیو، ژھُنیو تاوَن، پروردگارَن ژھُنیو تاوَن۔ نہ، ییٚتے دُنیاہَس قرض۔ نہ، بہتر چھُ۔ نہ، نہ، نہ۔ ہتا ژےٚ کرٕ بہٕ پَتہٕ۔ نہ، نہ، نہ۔ ژٕ دِ ہتا پَتہٕ بَس کَرٕ۔ ڈَڈٕ ترٛٲے ژٕ۔ ترٛٲے ژٕ۔ ژٕ تہِ مانَکھ نہٕ کینٛہہ۔ پَکھ۔ پَکھ، پَکھ۔ پَکھ۔ دَپہِ سُہ کٕہٕنۍ آسہِ أمِس رۄپیَس 4 لَچھ۔ ژےٚ پیوٚوُے پانٛژَن ساسَن لَچھٕے ٹوٹَل۔ آ، شیٖشہٕ تام پیوٚو مےٚ ؤسۍ وۄنۍ۔ بوٗزتھا؟ اَژھ، اَژھ، اَژھ ؤلۍ ؤلۍ، اَژھ ؤلۍ ؤلۍ۔ اَژھ ؤلۍ ؤلۍ۔ بسم اللہ۔ وَلہٕ، وَلہٕ، نہ، یوٚتَتھ تُلو، یوٚتَتھ تُلو، یوٚتَتھ تُلو۔ اہن، ژےٚ کیٛاہ رووُے؟ اگر نہٕ مےٚ ہُہ سلام ڈار وَنہِ ہے غنی کاک وُچھُم بامبرِ ہوتُے دَوان کوٚتام؟ مےٚ دوٚپ، بہٕ دِمہٕ پانہٕ نظر تہٕ ژےٚ ٲس خۄدکٔشی کَرٕنۍ۔ اہن، قرضہٕ چھُنا سارنٕے؟ پَتہٕ چھا کَران قرض دار، کَرِ خۄدکٔشی؟ ییٚتے سارنٕے قرضہٕ چھُ۔ بوٗزتھا؟ یہِ ٲسۍ نہٕ کَران، وۄنۍ کَر ژٕ اَکھ چیٖز کٲم، مےٚ تھوٚو یہِ حِساب کٔرِتھ، 50,000 ٲسی مےٚ ژےٚ دِتمٕتۍ، تِمَن ٲسی 10، 10 ساس دِنۍ سوٗد ژےٚ، تِم 50,000 دِتِتھ ژےٚ، اَصٕل 50,000 روٗدۍ ژےٚ نِش۔ وُچھو، زٔمیٖن دِژٕتھ ژےٚ مےٚ، سۄ دِژٕتھ ژےٚ مےٚ، سۄ ہیوٚت مےٚ سرکارٕچ زٔمیٖن، خالصہٕ سرکار، تَتھ چھُنہٕ کاغذا کُنہِ۔ حظ، بہٕ اوسُس نان گار۔ آ، مےٚ ہاوَن تیٚلہِ سٲری یی۔ نہ حظ، مےٚ کیٛاہ زٔمیٖن؟ بہٕ اوسُس نانگار۔ مےٚ آسہٕ تِمے ڈاے مرلہٕ۔ وۄنۍ کر کٲم، وۄنۍ رَٹَن نہٕ ژےٚ بہٕ سوٗد ووٗد کینٛہہ۔ وۄنۍ دِژ مےٚ پنٕنۍ 50,000 رٮ۪تس تام واپس۔ چھا ٹھیٖک؟ رٮ۪تس تہٕ کر تہٕ ییٚتٮ۪تھ دستخط، ریٚتۍ گژھن مےٚ آسٕنۍ پنٕنۍ 50,000۔ رَٹھ۔ اہن، ییٚتے قرضہٕ سارنٕے چھُ، تیٚلہِ کرن سٲری تی۔ ہتو، ژٕ کر کٲم نا، وۄنۍ دِکھ ژٕ پننی پونٛسہٕ مےٚ ریٚتۍ واپس تہٕ ٹھیٖک۔ کارا وارا چھُکھ نہٕ کران کینٛہہ؟ نہ حظ، کارٕے نہ چھُ کُنہِ۔ تہٕ کیٛاہ رووُے ژےٚ نوٚو کار؟ ییٚتہِ چھُنا کٔشیٖرِ منٛز کارٕے نوٚو۔ مٔنٛزِم یورٕے اژان دۄہس گرن دہن پانٛژھ، اکھ چھُکھ چٮ۪وان چاے، چاے بتہٕ، بیٚیہِ چھُکھ ہٮ۪وان 500 رۄپیہِ کِراے۔ ژٕ تہِ کٔرۍ زِ تی۔ تہٕ تِم پتہٕ تِمن لاسٹس ونان گرٕ والٮ۪ن، ہُمن ونان، ہے، اتھ گوٚو مُنافقت کوٚر، اوس کٔمۍ تام کوٚرمُت، وتہِ پٮ۪ٹھ اوس کُس تام سمکھیومُت، یہِ چھُنہٕ ٹھیٖک لٔڑکہٕ، یہِ چھَنہٕ لٔڑکی ٹھیٖک۔ ژٕ تہِ کٔرۍ زِ ہن، تِم چھِ پنٕنۍ رۄپیس 5,000 دۄہس زینان۔ نیر وۄنۍ، وۄنۍ کر اکھ چیٖز کٲم، مےٚ أنۍ زِ پننِس ٹایمس پٮ۪ٹھ یِم پونٛسہٕ تہٕ سوٗد ووٗد نہٕ وۄنۍ ژےٚ کینٛہہ۔ تہٕ اَتٮ۪م راتھ زٔمیٖنہ خالصہٕ سرکار۔ چھا چلان؟ تیٚلہِ ہاوَن مےٚ سٲری یی۔ بیٚیہِ چھُسَے بہٕ نرم خۄجہٕ، بہٕ ما چھُس ترٛکُر خۄجہٕ؟ آ۔ وۄنۍ کیٛاہ سا روٗد مےٚ بقایت ہُمِس سۭتۍ حِساب۔ بابا۔